Ja, en dit stökske, det heet die Kassenprüfung. Greet woar nog jans van de aoje slaag. Alles wat nu woar, dao wool het niks mit te doon han. Greet haw en kleen rent en het mós jede mark driemol ómdrieje, beveur die oetjejeve woort. Het jeld haw ze in ene stromp en dae loog ónger het kopkösse in het bed. Het mende, det jeld woar dao zeker. Aaf en toe woort det jeld ouch al ins jeteld. Op ins 's morjes, doe kaom die nabbersvrouw Stina jans opjereeg in de kuke rieje loupe. Mós se die ins veurstelle, bie nabbisch Kobus is injebroke woorde. Het janse jeld is voet en e venster ouch nog kapot jeslage. Greet wesselde de kleur en wós neet wat ze zage zool. Om Joddes wil, wat zal ich dan noe make? Wèts te wat, zag Stina, bring det jeld mer nao de sparkas. Die verware det jeld veur dich en doe broeks ouch gen angs mie te han det ze dich det jeld klauwe. Wat doont die dan op die sparkas mit det jeld? Ja, det weit ich ouch neet, zag Stina. Ever ich weit waal det se eng van het joar 3 procent zinse kris. Greet. Damals woar Mark. Greet loot zich bekalle en jóng mit Stina nao de sparkas. De minsch in die bank woar zeer fründlich, wie Greet de stromp mit det jeld op die teek oetsjot. Et woare jenauw 237 Mark en 65 Pfennig. Det woort alles opjeschreve en Greet kreeg e book en dao sting die zaal drin. Wie det Greet de leeje stromp weer in de heng haw, doe ding 't em leed. Det janse jeld is voet. Wat han ich jedoan? Die week uvver woar Greet mer aan 't griene. Zie haw albtruime en kós ouch neet mie sjloape. En wie Stina kaom, doe zag Greet: Ich bön 't noe langzaam zat. De stromp is leeg. Die van die sparkas, die make zie bestimp mit mie jeld ene sjoene daag. Vleeg han ze al alles oetjejeve. Ich wil mie jeld trök han. Nae, nae, mende Stina, det is nog doa. Jang d'r ins kieke of die jeld nog doa is. Zoe jing Greet nao die sparkas en zag: Ich wil weite of mie jeld nog doa is. Kan ich det ins zeen? De minsch hinger 't sjalter vertroor 't jezeech, ever hae loot zich neet oet de roe bringe. En hae laag det jeld jenauw aafjeteld op de teek. Det woare jenauw diezelfde jeldstökskes en sjien wie Greet ze jebrach haw. Greet kiek mit jroete oge op det jeld en zag doe: Doa vilt mich ever ene steen van 't hat aaf. Wat bön ich vroe det nog alles doa is. Wèts te wat? Doon 't mer weer in 't sjoat. En wen ich de nächste kier in de sjtad bön, dan kom ich weer ins kieke of det jeld doa ónger is.